ni. Kok mano ni waso duk tai sai kok po. Mai duk sapa Lori hari ni. Ah, tu dio. Ah, tu berasak tu, nak tubik doh, nak tubik doh. Ni cana hati keto api ni? Aduh. Oh, jadi weh. Keto api duk Lori hari ni. Saya planning ni. Oh. Alah, ore jual telo. Naik keto api. Ah, telo rebus. Jadi sungguh. จำลอง supo hok sungguh tengok ni ha. Aduh. Keto api keno ni. Kalu nak beli. Ai kopi, ai podo tengok junjung doh ni. Takdo. Kalu kat ore jual. Jagung gebu padong, selerok doh tepung, takdo, takdo. Ya. Ha. Gapo tu dio bunyi tu? Ha tu, ha tu, gobok doh tu, ha. Ha, yak gobok doh asak tubik kak yo. Duk guno api tu. Guno api. Pakai hari ke pakai gapo tu? Hari ni keto api tok bunyi soro. Ah, nak gi doh. Keto api nak tubik doh. Keto api nak tubik doh. Jadi sungguh. Hari ni kito duk di kampung Lori kak yo. Di Bang Tawa ni deh. Ah, tu. Jadi sungguh keto api yo, tengok tu asak tu. Ni จำลอง pado keto api hok jame dulu deh. Nak tahu doh asak mai mano? Ingat api dale takung kak yo. Ah, yo berenti teseng ni sampai wadu lamo ni. สถานีเทพาครับ เรียนอยู่เทพา สถานีเทพา Ah, nak tubik doh, tubik doh. Keto api nak tubik doh. Oh. Anu, ore akik dego megoh lah kak yo. Gih, nak tubik doh. Balik, balik, balik. Ni kak yo, cemi mato Kak Sali paka ni maripado klinik แว่นสายตา Sirorot Jala deh. Klinik dio duk dekak hospital Sirorot Jala. Sapo nak wak cemi mato buleh lah gi wak di situ. Hargo mulai 890 kok sajo. Buleh wak belako, แว่นกรองแสง แว่นสายตา แว่นกันแดด kak yo. Ni, hari ni highlight belako duk di sini kak yo. Keto api pok yo ni duk wak berapo hari doh ni. Oh, jadi sungguh deh. Ah, tu ado duo gobok yo deh. Ah, tu. Tubik doh. Keto api tubik doh. Oh. Kere pun jadi. Kok mano cak ni waso pun cak hija ngan hite deh. Naik karak doh pohon lamo. Oh, jadi sungguh kak yo, oh. Ah, tu, ha, budok-budok naik. Nak lekok nak pakai gerek deh. Nak gi mano tu, teseng gapo nak gi tu? น่ารัก Oh, tepung bukuh yo besar ni, dak le cole ni. Ah, tepung bukuh kak yo. Terimo kasih. Deh, deh, tengok ni, hok ni, hok besar ni. Tepung bukuh. Tepung bukuh kak ni. Ah, tengok ni, yuk mano ni, kateh sika gi sekoloh ni. Anak sekoloh tengok kateh sika, sika pun jame dulu jugo ni. Bibir sangat pok gini sebab mak pak ado. Jange gi sekoloh. Umo berapo lah ni nak gi sekoloh ni? Ngaji tok cok lagi. Ngaji tok cok lagi. Ani gi kau kai rusa. Rojak nombo 2 duk sini. Cik ni ding. Cik Pia. Oh, Cik Pia ni. Oh, ni. Cik Pia dengan kayu kat keli. Gi cik udah tak boleh doh. Buleh beli udek, beli keteh. Oh, jadi sungguh awak yo tok letih, tok jale. Oh, ni keto nambe be dulu. Aduh, keto jangok sajo tak keto ni. Oh. Oh, ni keto yo klasik molek kak yo, oh. Ni keto klasik sajo kak yo, oh. Ni jadi pok yo ni. Ore-ore mudo jo ni naik keto. Weh, mai mano sapak anak kecik ni? Ah, nayuk, nayuk naik gok keto. Hari ni mai jadi lain lah keto lah, lani. Aduh, nak kato namo demo lah ni. Oh, klasik molek kak yo. Ni nak ท่องเที่ยว mari จังหวัด mano ni? Nak ท่องเที่ยว mari จังหวัด mano ni? จังหวัด mano? จังหวัด Hungary ni. Ni nak ท่องเที่ยว pun nak keto ni. Tepak anak kecik ni naik keto ni, oh. Kek doh, tok jatuh ke? Ikak ko gapo ni? Tok sajo pun lekak molek. Tokdo, ke jual atah keto api ke jual atah batah, ha? Tok deh. Leloh ke jual. Tepung jatuh. Nekal luar. Ye, ye, nak jual doh, nak jual doh. Kami sekon ni lah duk turut เจ้าหน้าที่ tapi kito lah aloh. Kami pio. Tuwe kami ngeno ni. Sapo duk turut jak tadi weh. Sapo duk sekaki samo. No ni pok yo ni. Oh, gogo. Sosak gogo, sosak gogo. Hari ni mari ย้อนยุค deh. Ore dulu nak gi Mekoh keno naik keto api. Hari ni ado keto api doh kak yo. Ha, akik keto api mai duk kampung yo doh. Sokmo keto api tok lalu deh, kok Lori deh. Hari ni duk kapo Lori kak yo. Sokmo keto api duk Kopo yo, nak gi Jala ke, nak gi Bakok ke. Ha, hari ni akik duk kapo Lori ni. Ha, jadi sungguh keto api yo. Ado asak sungguh weh. Bau asak sabuk ni kak yo. Ni tok tahulah baju bau asak ke nak tahu. Pakak gitulah kak yo, mari pakak teh rama-rama deh. Jadi kak yo. Oh.